Namê mi Hüdayi Morsümbül o. Ez 23 serrî ya ki mamosteyê Tirkî ya, Tirkîya de. Çar sûkî de ez gurîyaya. Eskişehir, Îstanbul û Mersin, nika ci Çewlîg der a. 11 serrî yo ki ma karê dersa kurdî ser gurîyenîme. Sewa nîcê ma Mersin de ebe dernegan, ebe milli eğitim, ebe müdiran, ma gurîyê xo dom kerd. 3 serrî yo ki nêzdîyê çar tenî dozî sewa mi yabî. Nî dozan ra yew ma Îdare Mahkemesî ê Mersînî de qezenc kerd. O bîn ya didîn nika Adana Bölge Mahkemesi est, îca de dewam keno. 6 eşmî yo ki ez îtya de ra, Çewlîg de ra, dewa xo de, Îbrahîman de gurîyena. Nîca de yew mektebo bîn esto. Mersin Milli Eğitim û Valîlîg bi waştena Milli Eğitim Bakanlığı yew dozê de bîn kerdîya. Îca de heşt sûk de, heşt bajar de seba mi şikayet ame kerdene. Nî şikayetan ra muhîmî nînan, ez wazena ki nînan eşkera bikerî, bi alîkarîyê şima, bi yardimê şima. Yew, parekerdişê, parvekerdişê ala kurdan, ê Herêma Kurdîstanî, ê Iraqî. Şima zanê, 4-5 aşmî vêr yew maçê Amedspor de taraftarê înan ala Herêmê Kurdîstanî berd saha. Dime ra ci sewa înan heqîqetîn suçdarkerdîyê niştî de gird ame viraştiş ki hîna ci dewam keno. Bursaspor, maçê Bursasporî de ma zanîme ki lînç ame viraştene. Mi ci o wext nûçeyê, xeberê Rûdawî parve kerdo. Îca de jî ala Herêmê Kurdîstanî esto. Semedê ney vanê ki ti memurê Tirkîya ya û ala Kurdîstanî pare kerda, ti ala ma nas nêkena. Ê didîyin vanê ki ti pirtûka kurdî de setê dîroka, tarîxa kurdan ser yew set pare kerdo. Eya, ez kurd a, ez tarîxa xo wanena, dîroka xo wanena.